Anang atei ku daya ku ka itu rahatau re baru eha ku dei inun. Like, comment, and share. Tulak aku ma kota Paris, pakitung midi sepeda. Yang here rimut nu mamis, ngulah aku jadi tergoda. Eo nu ikat aku ulun sanaan hang ate nu. Kude hanyu puang malelu aku sini panalu. Ati ai ku karasa cinta nu. Iya, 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 iya. Tulak aku pasiar-pasiar memerau tubuh, telepon inun ulah pengantinan. Biar diri ina semurun, pada diri ina jua sudah ma pelaminan. Iya, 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 iya. Tulak aku ma Pasar Panas, palusan midi papuyu. Iya here hanyu ri wawe bungas, kude sayang huan payu. Bocor. Hanyu wawe, wawe imut. Aku hanyut sa daya rimut. Hanyu wawe, wawe babuai. Aku sinta saleh salah. Iya, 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 iya. Upa tewu, upa tewu, upa tewu pula waluan. Mun bujur sa hanyu sini aku, apung aku magempok wama. Bujur. Era itu siya wadi yung kakanu. Napani yung bagay bumawa. Utek ko, no, no, no. Nahan amak nu. Ada jari anak ngate. Biar tare. Iya, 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 iya. Muka aku lemari kaca, biar ekat diisi kain. Amun bujur hanyu sinta, ada budas ngantara isa lain. Amun tareh masih batahan, elah leh ku ngantar. Iya, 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 Kawan iya nyo soko, kia-kia pulau parei. Hampe maleme ulu alep ku, daya kadinung rimut nu wawei. Nahan amak nu. Ada jari anak ngate. Biar tare lambi. Bangsa garu bajangi. Iya, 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 iya. Tulak aku pasar Patung. Kari. Pakitung. Terima kasih haut ninung video kami. Ada hampe pakitung like, comment, andri share and subscribe. Salam kasih. HP tarus nyo nanang. Ay, nuneng balas chat wawe, ma. Andringi to nona, hanye ekat membalas chat nu, puang perasaan nu, to nona. Hanang atei ku daya ku ka itu rahatau re baru eha ku dei inun. Waman. Wawai, ate ko dia matanan. Hanang atei ku daya Godit. Menowo dia full efek edit. Tewu, pa tewu. Telu, bukan ala. Telu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, lo mitron. Ini saya kalau Tulak aku. Telu. Tulak. Telu. Muka aku lemari kaca. Reba. Sa, rueh, telu. Muka aku lemari kaca, biar ekat diisi kain. Amun bujur nyu sinta, ada budas ngantara isa lain. Telu. Kawan iya nyo soko, kia-kia pulau parei. Hampe maleme lelek-lelek ku. Tulak aku pasar Patung. Hari. Aku pakitung. Ya. Sa, rueh, telu. Tulak aku hang pasar Patung. Hari. Ngakito. Yan lang sa pulo sa. Sa, rueh, telu. Tulak aku hang pasar Patung. Hari. Abi, sini Bang pulo? Itu. Majada na na, majada na na. Aku pakitung. Aku pakitung. Aku pakitung. Sa, rueh, telu. Tulak aku hang pasar Patung. Hampe pakitung like, share, andri comment. Comment. Ay, comment, ya tai. Comment iti, subscribe. Kaya mo, anu, kaya mo na pala. Lulupot. Rueh, telu. Terima kasih haut ninung video kami. Ada hampe pakitung like, share, andri comment and subscribe.